In arfremint chol clinche del grannuit, ch'ceujineu artrousse ses minches, maugré sin innui. Sin ouvrache, i cminche, puisqu'i n' feut mie qu'in l' surprinche pus qu'aboli. I prind del viande, del pomme tchère, des pichons, met tout insembe dins l' soupe, fouet tchère des poriots. I fouet chou qu'in li d'mande, comme in automate, nou garchon, sin cacher à comprinde, comme in tomate pis in limon. I n' pourpinse mie à s' ceujine, sin esprit est auter vart. Ch'est pour bin s' rimembrer del fille qu'il avouet vu par hasard. Ch'est qu'al le fascine. Il in avouet wardé l' mémoire, et qu'i dévroait li faire un signe, il allouet-i l' pouvoir ? Chol fortune serait à chés audacieux, n'est pon, qu'i s' répète à part li. Qué malheur qu' Fortune soit ch' mie sin nom. Chol nuit passe sans qu'il n'ait rien dit. Et cho s'ro edmain, pour fourrer l' conversation, que ch'ceujineu del grannuit, i f'ro ch' cose bin, pour li apprinde ech nom del fille qu'il apprind sin innui.